Pru mat wa ai laika daw kaba 1, kaji 12 wa na, ngai gaw, ndai, hkun, 12 wa na 14 du hkra sha hti sa na re. Rai timung, shingdi zingri ai hte shanhte je law wa nna, hpring chyam nga ma ai. Dai rai nna, shanhte gaw Israela a kashu kasha ni a majaw myit ru nga ma ai. Shing rai Egutu masha ni gaw Israela a kashu kasha ni hpe n htum n ni di nna yam da mu ai. Wut shakap hkumpup hte wut galaw ai amu hte mung, yi hkauna galaw ai amu lam shagu hte mung, shanhte hpe galaw shangun ai, ru tsang ai mayam amu lam shagu hte mung, shanhte a asak hpe jahkri shaba ya da mu ai. Dai hta kaga Egutu hkawhkam gaw Hebre numsha ni hpe shangai karum rum re ai Shipura hte Pua mying ai shangai karum num yan hpe, nan Hebre numsha ni hpe shangai karum nna, dai shangai punghkum hta shanhte ma shangai nga jang, lasha rai yang gaw, sat kau mu, numsha rai yang chyawm gaw, jahkrung da mu, ngu nna hkang da mu ai. Shangai karum num yan chyawm gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai rai nna, Egutu hkawhkam hkang da ai hku n hkan ai sha, lasha ni hpe jahkrung da ya mu ai. Dai na, aten na daw, aten wa grai nan n law ma ta i, hkying 7 n hti htu wa sai. Hpa mi wa timung, anhte n law la ai hkying aten hta e timung, anhte a myit kata hta e, galoi mung Karai Kasang ra sharawng ai hpe anhte gaw, hkan sa nna, dai ni anhte a kata hta Karai Kasang bungli galaw nna, hpung shingkang dan dawng wa na matu, anhte hpe galoi mung Karai Kasang gaw nawku hpung a malai, nawku hpung a majaw anhte hpe galoi mung dai hku shabyin ya ai, chyeju ni mung nga ai hku rai. Ya, ana hkan ni mung anhte Israel kaba uksu pak hku na anhte hpe mungga ni law law hku na anhte hpe sakse hkam ai, ning re baw mauhpa, Karai Kasang amu galaw ai mauhpa lam amyu myu hpe ma anhte hpe i, hkai dan ai. Rai timung, ndai sara kaba na myit hta, hpa baw rawng ai nga jang gaw, ngwi pyaw ai i, ngwi ngawn ai ning re myit masin, Karai Kasang gaw ning re baw jaw nna, ndai sasana hta Karai Kasang gaw shi a jaw da ga ndat hte, dai myit mada shara nnan hte galoi mung asak hkrung na matu, na Karai Kasang na nchyang mayam hta, ndai myit katuk kraw kata hta, mauhpa ning re baw Karai Kasang gaw bungli galaw ai. Ya mung, chyeju hte hpring tsup ai, ndai Karai Kasang nchyang mayam uksu pak sara kaba a majaw, anhte ni dai ni mung myit mada ai lam ni amyu myu byin pru wa ai. Anhte kata hta mung Karai Kasang gaw bungli amyu myu galaw pru wa ai, galaw ai, ning re chyeju mung jaw ai. Anhte ram na n re, anhte gaw byin dum na n re, anhte gaw gade wa, anhte gaw chyum laika chye hti na, kyu chye hpyi na, anhte gaw ning re baw, Eun Kilidia gaw asak hkrung lu ai mung n re. Karai Kasang gaw, Karai Kasang a nchyang mayam hpe jaw ai ndai myit mada shara kaw e anhte gaw nga taw nga ai marang e, dai ni anhte gaw grai chyeju hpring ai, kashu kasha ni byin tai lu ai. Dai majaw, anhte gaw, ya nang, ndai makam masham hte anhte gaw, sara kaba makam masham hte e anhte gaw ndai sara kaba na makam masham mung, Yesu na makam masham hpe dai hku la ai marang e, Yesu a makam masham hpe dai hku sharin la ai marang e, hpa galaw timung, shaman chyeju byin pru wa, i, Karai Kasang yawng makawp maga ya ai. Anhte ndai, ya mung, Mugawng gaw nawku jawng i, nawku jawng gap taw nga ai aten hta, ra rawng ai, ning re baw ja gumhpraw ni, ning re baw arai ni, masha ni, jak rung jak rai ni amyu myu, amyu myu Karai Kasang gaw karum ya. Ndai mu, anhte tsun nang yang grai galu wa i, aten n nga sai. Rai timung, Karai Kasang a nchyang mayam gaw ning re baw, anhte hpe galoi mu le, hpa nga, myen hku tsun nga, wun htaw wun pu, wun htaw wun pu ye. Hpa mu nga n re, byin ngut tai mu n re shi ai, asin pyi lam ndai, Jinghpaw hku nga yang, anhte asin pyi nga hpe gaw, gara hku tsun na, taw wan, asin pyi nga, asin pyi lam hpa nga timung i, sara kaba gaw, galoi mu, ndai wun htaw wun pu nga timung, seng hkaw la i, challenge galaw. Ning re baw challenge galaw ai, galoi mu seng hkaw. Shi seng hkaw ai ndai gaw, ndai bai challenge galaw ai ndai gaw, mai byin ai hpe shi gaw galaw ai n rai sa, n mai byin ai lam hpe galoi mu shi gaw Karai Kasang hpe, shahtau ai, Karai Kasang na shawng gaw shi gaw hpyi ai. Karai Kasang mung gaja wa jaw ai, Karai Kasang mung gaja wa jaw ai. Ning re baw anhte IYF nsan re ni, ning re baw IYF ma ni hpe, ning re ram ma ni hpe, hkang da ai, ning re baw nyan hpaji ni hpe jaw ai, ning re baw machye machyang jaw ai, ngu jang, dai sha n rai ye, anhte hpung up sara ni, sara kaba ni, bishop ni hpe, ning re baw hkang da na matu, woi awn na matu, Karai Kasang nchyang mayam hpe CNF ngu ndai, ning re baw amang ni mung, amyu myu Karai Kasang gaw galaw na matu nyan hpaji jaw ai. Dai sha n rai i, anhte gaw kaji htum, Lincoln School nsan ai ni, Lincoln nsan ai ni mung Karai Kasang gaw hpan amyu myu Karai Kasang gaw karum ya ai. Ngu jang, moi i shi gaw lahpyen dap kaw nga ai shaloi, ndai le ik i, ndai le ik ta kaw, ndai gaw chyawp ai hpa la, chyawp ai ndai le ik mat ai shaloi mu, Karai Kasang nchyang mayam gaw, grai kyu hpyi wa na, le ik, ndai, tazung i, gu hka la, langai mi jaw rit, Karai Kasang hpe kyu hpyi shaloi, Karai Kasang jaw ai. Ning re baw sakse hkam ai lam ni gaw law law anhte gaw na ga. Dai matut na mu anhte hpe ning re baw Karai Kasang kamsham yu ai, Karai Kasang hpe kam nna, Karai Kasang hpe anhte gaw myit mada na asak hkrung ai hpe Karai Kasang nchyang mayam gaw, azing ayang ni anhte hpe shin achyin ya. Karai Kasang hpe kamsham na, hkrit hkungga na asak hkrung ai gaw, gade lam pyaw, gade lam shaman chyeju lu ai nga hpe, galoi mu Karai Kasang gaw anhte hpe chye na shangun yu ai. Rai timung, anhte gaw ya gaw gara hku i nga gaw, ning re baw mungga madat timung, gade lam anhte gaw, ndai, Karai Kasang shaman chyeju hkam sha timung, gade lam Karai Kasang gaw anhte hpe akyu lang timung, anhte na myit hta hkam sha lam, gara hku tsun na, seng lai, sensitive n nga lai, hkam sha lam de, ayung jaw n nga. Galoi mu anhte gaw, tinang na ajan asi, tinang na myit mang yaw shada lam hku, tinang myit tai hku sha asak hkrung na, kaja nga jang gaw galaw mat sai. Nawku hpung kata gaw Karai Kasang bungli galaw ai, Karai Kasang nchyang mayam gaw Karai Kasang bungli galaw. Karai Kasang a Wenyi, ndai asak hkrung lam hpe, asak hkrung lam kata gaw Karai Kasang gaw, dai hku bang da, bang na hkan sa na, dai hku lam madun ai hku sa mayu timung, anhte gaw, anhte na lam, anhte na ajan asi hku na, galoi mu anhte gaw sa. Dai majaw, dai na wa jang gara hku byin ai nga, mayak manghkang ni law law i, mayak manghkang ni law law, byin pru wa, hkrum sha wa, pyaw hte n pyaw, n pyaw kau law wa i, rai timung, anhte na matu ngu wa hpe nga, Karai Kasang hte hpang na, Karai Kasang hte chyahtum rai ra, i, mungga hte hpang na, mungga hte chyahtum rai yang she, anhte na asak prat mu, ngwi pyaw, simsa na, i, dai hku re na, anhte gaw chyeju hkam sha lu na re. Ya dai na mungga ndai hta ma, anhte gaw, na gu, kadun dawk sha mai tsun sai i, Karai Kasang gaw anhte na matu, Karai Kasang nchyang mayam jaw da sai, nawku hpung jaw da sai. Nawku hpung woi, ndai sansen chyoi pra ai Wenyi hpe jaw da sai. Sansen chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai hku na sa yu jang, anhte awng dang ai lam, n awng dang ai lam n nga i. N mai byin ai rai timung, anhte gaw n mai byin ai hku Karai Kasang gaw galoi mung jaw da ai, Karai Kasang gaw shabyin shatai ya. Dai majaw anhte gaw hpa baw ra ai nga yang gaw, galoi mung Karai Kasang nchyang mayam tsun da, tsun dan ai ndai, mauhpa, Karai Kasang bungli galaw ai, namik kumla ndai hpe gaw anhte gaw chye hkam sha na, Karai Kasang hpe grau na matut na shahkai ai, ning rai gaw, anhte brother sister ni byin pru wa na matu, anhte nawku hpung i lam madun ai. Ndai hta ga shadawn i, story langai tsun mi wa. Ndai story langai gaw ndai, dumsu hte hkang hkyi la i, dumsu hte hkang hkyi gaw. Shan lahkawng grai tsawra. Dai majaw shan lahkawng gaw nau tsawra di shi gaw hpa baw nga, shan lahkawng gaw lani mi hkungran ai, hkungran ngut jang hpa baw galaw na, hkungran ngut jang shan lahkawng gaw sha mayu ai ni, sa mayu ai de ni woi, langai hte langai i, dai hku sa ai. Shanhte ndai gara hku, ndai story wa grai wa n rai timung, shan yan gaw ndai hku grai wa ngwi pyaw simsa ai, shawng de wa i, grai wa pyaw ai. Rai timung, kachyi mi na wa, aten na wa yang, gara hku byin wa i nga jang, ndai dumsu kanu i, dumsu kanu, nga kanu, nga kanu nga ndai mung, shi dingla wa hpe, hkanghkyi wa hpe grai tsawra timung, grai tsawra timung, shi n chye hkam sha gaw langai mi wa, shi hpa baw sha ra ai, hpa baw hpe ra ai hpe n chye hkam sha. Ngu jang, ndai hkanghkyi ma i, hkanghkyi ma, shi a madu la hkanghkyi ma, shi grai tsawra, ndai madu jan gaw grai tsawra timung, hpa n hpa galaw mayu timung, shi n chye wa hpa baw nga, ndai num wa sha mayu ai malu masha hpe n chye. Anhte hkanghkyi nga yang hpa baw sha na rai? Hkanghkyi nga yang hpa baw ra ai? Shan zing hpe ra ai, n rai law, shan zing hpe ra. Dumsu kanu nga jang gaw, dumsu nga jang gaw, ndai tsingdu ni hpe i, tsingdu ni hpe ra. Grai ndai fresh byin ai na tsingdu ni hpe ra. Shi gaw dai mu jang grai kabu. Yang gaw ndai dumsu kanu mahau rai nga, ngai gaw ndai tsingdu hpe sha yang gaw, nye a madu wa mu, ndai hkanghkyi wa mu, tsingdu hpe sha na re, ya lat lat sat sat sha re i, chyinghkrang ni ya sha baw wa zawn shi gaw, baw wa na shi ndai shaboi gaw, sha shaboi gaw tawn da nga she, hkanghkyi wa gaw gara hku byin na re. Nga kanu ndai hpe yu na gara hku byin na re. Kaw ngwi mi htum wa na ni law, hpang kalang dai hku n galaw na shadu, dai hku bai galaw sai, i. Dai majaw, shi ra ai wa galoi mung, ndai shan zing, shan zing ren san ai ra timung, jaw sha bai yang gaw, ndai tsingdu bai jaw sha nga. Hpan nbung ai bu, ning re la i, hpan nbung ai hpe, hpan nbung timung, madu wa ra ai shan zing hpe jaw sha yang gaw, shi mu asak galu na ra nga. Madu wa tsawra myit, hkanghkyi wa na tsawra myit, grai naw hkam sha na, i, shi na matu akyu rawng na, i, akyu rawng. Yang she, jahkring hkring ning re baw nau galaw ai majaw, dai hku sha, kalang sa tim, kalang yu tim, ning re tsingdu sha mu majaw, hkanghkyi wa gaw shi madu jan hpe sha kau sai da, i, sha kau sai. Ngai sha mayu gaw, dai baw, ndai baw shan zing re ngu na sha kau sai da. Nga kanu mu si masai. A tsun yu ga bai nga ndai, seng lai, sensitive n nga. Ndai a yung jaw hkam sha lam n nga ai sak hkrung ai ndai dusat yamnga ni, ndai story baw hpan tsun ai. Ndai hkye hkrang la lu timung, ndai shinggyim masha ni mung, ndai Karai Kasang hte seng ai seng n nga. Nawku hpung hte seng ai seng n nga i, Karai Kasang nchyam yang lam dum yaw, ndai wenyi, ndai Karai Kasang a wenyi, wenyi daw i, wenyi daw hkam sha lam, wenyi daw lam madun ai, ndai lam, ndai hkam sha lam gaw, grai nan ndai shau ai ngu tsun ai, grai nan shau, n nga ai daram, kachyi kajaw sha nga. Ndai hpe, aking agang e hpring tsup tsalam sadang hkam sha chye gaw, kadai sha rai nga, Karai Kasang nchyam yang sha rai, Karai Kasang nchyam. Anhte gaw, ning re gaw, ya nan zawn, nawku hpung poi galaw ai baw ni, anhte gaw, anhte shawng hpang wa n re. Nawku jawng gap wa mu, anhte shawng hpang wa n re. Ning re baw, CNF galaw mu, anhte shawng hpang wa n re, hpa nga timung, Karai Kasang gaw, Karai Kasang nchyam yang hpe shawng nna, gara hku tsun na, hpang ai e, jaw na ndai ga si, Karai Kasang a ga ndat hpring tsup wa na matu, Karai Kasang gaw, Karai Kasang nchyam yang hpe shawng jaw na hpang wa. Lam jaw, anhte gaw gade na lam madun ai ra ai, nawku hpung a lam madun ai ra ai. San seng chyoi pra ai wenyi a lam madun ai lam n nga jang, anhte gaw, dai ni anhte na baw dat ta mu i, si na sha re ai, anhte na asak prat mu, anhte na prat mu, alaga sha re na re. San seng chyoi pra ai wenyi a ndai nsen ngu ga, anhte, Chyum laika gaw, grai law gaw n ka da. Rai timung, anhte ndai Chyum laika ndai damatit gaw i, damatit gaw hti yu jang gaw, na san seng chyoi pra ai wenyi a nsen ngu gaw, hpyi nyin ai nga i, hpyi nyin nga, kau ngwi re, gara hku tsun na, nsen wa kau ngwi re, nsen re ai nga. Ning re baw, grai wa nsen ja ai baw, jahtau na dik ning re baw, byin wa n re i, kau ngwi re. Anhte gaw, kaning re san ai gaw, ding re nsen hpe na na re. Anhte gaw ngwi re ngu na yang gaw, anhte shinggan gaw nga ya, mawdaw ni grai law yang, ndai mahkawn madat yang, mahkawn n san ai n chyan. Mawdaw nsen ni, ma marawn ai nsen ni, dumsu ni, yam nga ni, dusat dumyeng marawn jang, ndai kata gaw ga shaga yang, atsawm n na, anhte nan ndai prat ndai mu, ndai san seng chyoi pra ai wenyi a lam madun ai hpe hkam sha chye lu na matu gaw, hpa baw ra i, Karai Kasang nchyam yang ra ai. Karai Kasang nchyam yang gaw, kalang lang anhte hpe grau zawn, dai galaw u law, kalang lang ahpa atang sha tsun timung, galaw kau dat jang, gara hku byin wa ra. Awng dang mat wa ye, yawng lam hpaw wa, anhte n myit mada da ai ndai, gara hku tsun na, chyeju daw ni, chyeju hkam sha wa, anhte n mai byin ai ngu shadu da ai ndai hkam ja lam mu, bai mai wa, ye, bai mai wa. Dam jaw, anhte na na hpe galoi mung hpaw da na, anhte na myit masin hpe hpaw na na, ndai myit shakip ai hte, myit hte anhte gaw madat mara na nga jang gaw, anhte hpe mung Karai Kasang gaw, lama mi hku na anhte hpe mung mai hkye la wa ai, anhte hpe bau sin makawp maga la na mai ai. Dam jaw, ya dai ni anhte Chyum laika hti yu shaloi gaw, anhte Karai Kasang nchyam yang gaw hpa baw galaw ai. Karai Kasang nchyam yang gaw hpa baw tsun ai. Karai Kasang nchyam yang tsun ai gaw hpa baw kaning re san ai hpe tsun yu ai. Karai Kasang hpe kamsham na asak hkrung ai hpe Karai Kasang gaw ning re baw nchyam yang hpe akyu shawn na, loi ai mu shi n achyin ya. Ya dai ni Chyum laika hti yu shaloi, tinang na myit, ya hte i hkam sha ndai, Karai Kasang jaw ai myit nga, anhte na myit masin ta gaw ma, Karai Kasang gaw, ndai Israela masha ni, ndai Israela masha ni na lam hpe ngai gaw loi mi hkaja na, dai na hti yu ai. Shanhte gaw ndai, shawng nnan ndai, Egutu mung kaw na i, Egutu mung kaw na, Hkanan mung kaw na, shanhte Egutu mung du ai. Egutu mung kaw na, Yawdat a ndai kasha ni, Yawdat a kasha ni, kachyi sha 70 re kaw na, grai re law htam wa, e, grai re law htam wa. Ding re law htam wa shaloi, grau na jat wa shaloi, ndai Egutu masha ni gaw, Egutu du ni gaw, hkawhkam ni gaw hkrit wa. A, ndai hku rai jang gaw, anhte masha ni gara hku byin sa na, anhte a mare ni, shanhte ni yawng madu kau sa na re ai. Anhte a arawng aya ni shanhte yawng madu kau sa na re ai. Anhte nga na sha gaw shanhte yawng du wa sai. Ndai hku ya yang gaw, n mai byin sai, n mai sai, yawng hpe gau kau na hku, yawng hpe, i, sat kau na hku, myit na hku, nyin se na hku, i, nyin se na hku, shanhte gaw galaw wa. Dam jaw ndai, pru mat wa ai laika daw kaba langai kaw hti yu jang, grai matsan shayan Israela masha ni gaw, galoi mung zingri zingrat re, sat tai, nat tai, ning re san ai, jam jau jam hkau re ni hkrum sha. Hpang re, hpang na shanhte, Yawdat n nga ai hpang re shanhte gaw, ndai zingri zingrat ai hte hpang wa. Ning re wut ni hpa ni i, wut ni hpe galaw shangun ai, grai yak ai bungli ni hpe shanhte hpe galaw shangun ai. Israela masha ni gaw grai ndai myit ba i, myit mu ba, shi ba. Rai timung, ndai 400 ning du ai shaloi, 400 ning hpring ai shaloi, shanhte gaw ning re baw, 400 ning, ning hkam sha na, ning re baw, zingyam ni hpe hkam sha shaloi, ngut ai shaloi, shanhte gaw bai pru mat wa shaloi nga jang gaw, ngwi pyaw ai hte i, ngwi pyaw ai hte, simsa ai hte, dai shanhte sha, Egutu kata wa na nga ai ndai ja ni i, shanhte ta kawn, ta hkawn ni, nadan ni, dai Karai Kasang a nawku sum hpe gap na, te daw hpe gap na ndai, ning re san, shanhte kaw lang na i, ja gumhpraw ni yawng lu la wa. Grai pyaw hte pru mat wa. A, ndai Chyum laika ndai hpe hti yu yang, i, myit mada shara nnan, myit mada shara nnan, ning re baw, taw pru wa ai. Anhte nyin se hchin ngu ga, anhte gaw htang kaji ai. Kalang lang anhte na myit kaw grau hkam sai nga. Ndai Israela masha ni gaw grai ndai pu ba sai, grai nan ndai, zingri zingrat ai lam de nau hkrum sha sai, sum sai, sum sai, ye. Ntsa lam yu jang gaw, shanhte na ntsa lam, Israela amyu ni na ntsa lam yu jang gaw, hkrat sum ai lam hku she mu, jahtum re wa hkaboi re. Shanhte na jahtum gaw, Karai Kasang shalawt la shaloi gaw, ngwi pyaw ai hte, simsa ai hte, pyaw ngawn ai hte, mahkawn hkawn ai hte, shanhte gaw pru mat wa ai. Grai ndai i, gara hku tsun na, Myen hku nga yang gaw, seik hlout sha bo kaung da paw naw, e lo myo paw naw, seik hlout sha bo, seik win za zaya kaung de naw. Ndai Hkristan ni na asak hkrung lam hta, dai hte bung pre ai hku na mu mada hkrup ai. Dai majaw ndai Chyum laika hta e gaw, myit htum mai timung, myit pyen timung, Karai Kasang gaw anhte ndai Hkristan ni hpe tsun yu ai, ndai makam hpe tsun yu ai, shinggyim makam. Ndai hpe Karai Kasang n chyam yang, chyeju a manu anhte gaw chye la lu ai, hpang de hkawp bin na, ya anhte ngu hkawp hpe bin shangun ai nga, hpe asum jaw, chye na na matu Karai Kasang gaw, shinggyim, ya anhte Chyum laika yang, nyin se chying gaw kaja na hpe tsun yu lai re, nyin se chying, dai zingri zingrat ai ngu anhte, n kaja ngu shadu, ama nga jang gaw, grai kaja re, grai kaja. Anhte ya na daw ngu wa, nyin se chying gaw naw nga ma ai. Myit dan ai, sakse hkam ma ai, anhte kanu kawa, daw lu san ni, shi ewangeli tara tsun ai gaw, tsun ai shaloi, nyin se chying ni, tsep kawp ni, nye a bawding lu nat ni, grai re na, shi hpe, tsun ai, htang kaji re ni, anhte kawa nga, Yesu Hkristu hpe kam sham ai marang e, Anhte kaw bin du wa, anhte kaw, mabyin ni, nye a baw, jam jau jam hkau ni re nga, zingyam ni re nga, anhte ngu kaja re, kaja. Moi gaw ndai, ndai Israela masha ni, shani sha, ndai Hkristan ni hpang wa shaloi mung, ndai early church nga yang, ndai early, earliest Christian, moi chyaw chyaw ndai Hkri, kana u ndai Hkristan ndai ni, paw pru wa shaloi nga, grai nan anhte hta grau na shanhte gaw, ndai zingri zingrat katut ai. Constantine wa she, paw pru wa na, ndai Roma ndai, mungdan gaw, shi ana lu wa shaloi, shi gaw, ndai Hkristan ni hpe zingri ndai hpe jahkring kau dat ai. Ndai shi nlung wa shi na, daw dai nga jang gaw, Hkristan ni hpe lam amyu myu hku na shanhte gaw, zingri zingrat ai dai hku na, sat nat ai le. Ndai video hkan ne mu mai yu ai ndai. Wo jang le YouTube hkan ne ma dai gaw, hka ja na mai. Shanhte Hkristan ni hpe zingri ai lam amyu myu nga, nkau mi ni hpe nga dai masi ai labya, kawsi na, dusat ni hpe, dai gaw, rawng gaw le masi ai labya ni nga dai sha wa she, dai, masha langai na Hkristan, kam sham ai masha, Yesu Hkristu hpe kam sham ai ni hpe, hkang, dai, dumsu hpyi, dumsu hpyi e dai lama mi shanhte hpe hpun nang dai, kabai bang kau shaloi, kawa sha ai, Dai masi ai labya ni gaw kawa sha. Ning re hku mung shanhte gaw, zingri ya, ngu jang shanhte gaw, o, wan shadawn san ai shanhte, lamu de gyit dun da na le. Dai gaw shanhte gaw wan nat na, shanhte gaw yu pyaw na, shanhte gaw grai dan shanhte na matu gaw, grau sa na Hkristan ni hpe zingri na de hku lai wa. Bawlung poi hpa le, i, bawlung poi hpa yu na. Moi gaw bawlung n nga wa, i, Roma prat gaw i bawlung n nga wa. Dai shaloi nga yang dai Hkristan ni hpe sat na shanhte gaw tinang ga tinang shapyaw la ai. Ngu jang dai, amyu myu, i, amyu myu, sat ai, sat ai ma amyu myu. Dai ma Hkristan ni gaw, dai hku grau galaw magang, grau galaw magang, yawm mat na ngu shadu tim, grau nan law wa, grau nan i, Yesu Hkristu a grau na hpung shingkang tawn dan wa ai. Karai Kasang gaw grau nan na Hkristan ni hpe, law htam wa shaloi. Hpa rai timung, ndai Chyum laika ndai gaw yu jang, nyin se chying nga i, nyin se chying. Nyin se chying. Shihpara hte Hpua ngu ndai, num, ndai ma shangai karum ya ai, ndai uji nga sha, sarama lahkawng le, num lahkawng nga. Shan lahkawng hpe ndai, Egutu hkawhkam wa gaw, Hparo hkawhkam wa gaw, ndai la kasha ni hpe shangai wa hte kalang ta sat kau u, num kasha ni nga jang gaw, dat dat ya u, i, ning re baw, nyin se chying mung bai pru wa, i, ndai Israela masha ni gaw. Dai majaw, la kasha ni mung ya dai, dai ni nga sat katut na hku. Dai Israela masha ni gaw lam amyu myu hku shanhte na dai ni, Karai Kasang Chyum laika ndai gaw yu jang, shanhte na matu gaw kaja lam hpa n nga zawn nga timung, Chyum laika ndai gaw yu jang, grau na rawt jat, grau na ndai law htam wa i, grau na lani hte lani law htam wa na rawt jat wa, Israela masha. Chyum laika ndai gaw hti jang, myaw lin chyin i, myaw lin chyin nnan byin wa. Anhte nu wa hpunau ni ma, kaja wa nyin se chyin nga ai, n nga ai, nyin se chyin n nga jang gaw, anhte gaw si mat ai masha ni hte bung wa ai. Sara kaba gaw galoi ma tsun ai ye, anhte na sakse hkam ai nnan asak hte byin wa ai, asak hte seng ai byin wa gaw, gara aten re ai nga, nyin se aten hta, nyin se aten, lam htum mat ai aten, wun htu wun bu hpe anhte gaw chyaw lawt aten hta, grau nna ndai wun htu wun bu hte hkrum ai, ahkyet hkye hte hkrum ai aten hta, yu yak jam jau hte hkrum ai aten hta, anhte na myit gaw gara hku na, grai nan dai i htuk htak wa nga tsun ai, dai hku. Seit hlut sha pyi hma naw, amya gyi e lo myo, tet thi hkan chet hpyit la ta paw naw. Sakse hkam ai ni paw. Chyeju ni grai law lu la wa. Ya anhte hkye hkrang la lu wa ai nga timung, na wa jang gara hku byin ai nga, anhte gaw asak hkrung gaw anhte gaw pyaw wa na re, pyaw wa na, anhte gaw myit lum wa re, lagawn wa, jin wa nga paw naw. Ya na hkit paw hku nga yang gaw grai freedom hku nna naw lut lat mana la. Nyin se chyin nga mat. Nyin se chyin nga mat. Dai majaw hkristan gaw gara hku nga, nyin se chyin nga yang she ra jat wa, galu kaba wa. Karai Kasang mu dai shalai she hpung shingkang dan dan wa. Dai majaw Chyum laika ndai hpe hti yu jang hpa mi mu, anhte na myit kata hta mu, sara kaba u tsun ai hpe mu, nyin se chyin gaw kaja wa nga ai ndai hpe shing. Mayak mahkak lam gaw kaja wa nyin le paw jinghri jinghra lam nga jang anhte gaw kaja sum na lam sha nga ai. Dai na dai sister dai ni hkan ni nyin se chyin nyin le paw Inglik tsun ai ngu gaw kaja wa gaw shang ra ashawng anhte mu bung ni dai, dai majaw hkrit man hkrit ra hkrit man hkrit ra anhte gaw hkristan Yesu a kasha ni re ai. Gwi gwi hte anhte gaw asak hkrung nga jang Karai Kasang anhte hpe ra ai lam yawng karum ya na re. Ndai Shipura hte Pua mung, ndai Chyum laika ndai kaw yu jang shi gaw hpa nga, ya ndai hkawhkam, Egutu hkawhkam, Hparau hkawhkam wa na nsen hpe madat ai ni sa Hparau hkawhkam tsun ai hpe shi wa na la ai ni, myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe shing dai. Hparau hkawhkam hpe hpan da ai Karai Kasang hpe kam ai majaw. Ya shing dai hpang e she gara hku hkam sha, shaman chyeju law law e hkam sha, shing dai, dinghku ni hpe ma Karai Kasang gaw sali wunli ni grai law hpe jaw. Ngwi pyaw simsa chyeju jaw, Karai Kasang shan hpe pau sim makawp maga ya ai da ndai, shi, grau gaw tsun na, shi hkum gaw i, hkum gaw ja wa. Dai rai nna, Karai Kasang gaw shangai karum num yan hpe chyeju jaw mu ai da. I, dai amyu mung law htam wa nna, ja ja galu kaba wa ma ai. Shipura hte Pua hpe mung Karai Kasang gaw chyeju jaw, Karai Kasang pau sim makawp wa ai. Ngut jang, ngut masai nga n re ai yen dai, hkawhkam wa gaw, grau nna shanhte gaw, shanhte ni, ni nan amyu mi hku bai, shanhte gaw nyan nna, i, Israela ni na, num ni na, ma ni hpe, Israela num ni na, ma ni hpe, n hkawng ning npu kaw na ni hpe, kalang bai, rim na, hka de bai, kabai jahkrat kau na hku bai, amying jahkrat ai. Dai majaw, ndai Chyum laika ndai hti yang gaw, hkring matai lam n nga tim rai timung, matut na anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham nna asak hkrung na matu mu mada lai i, mu mada. Ndai Chyum laika gaw hti yang gaw, myi hte mu lu ai Karai Kasang nga ai zawn, myi hte n mu lu ai Karai Kasang nga ai da. Anhte gaw kadai hpe kam na rai? Myi hte mu lu ai Karai Kasang hpe kam na i, myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe kam na i? Myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe kam yang, anhte asak lawt na, anhte a dum nta asak nnan Karai Kasang gaw chyeju hkam sha lu na. Madung gaw, dai na tsun mayu ai gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe tingku tsun nga, manoi manat na, Karai Kasang hte htinglu htinglai na, ndai ahkyak jahtum ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai ai ndai lam de sa jang, ndai hku asak hkrung jang, anhte hpe ra rawng ai Karai Kasang gaw, n htum n wai ai, shaman chyeju Karai Kasang gaw, kadai hpe mung Karai Kasang gaw jaw na re ai. Shipura hte Pua mung kadai mung n re ai, rai timung, shan lahkawng Karai Kasang hpe hkrit ai, hkungga ai rai majaw, hkrit ai rai majaw, Karai Kasang chyeju jaw ai. Yoba laika 22, kaji 21 kaw na 25 bai hti wa i, hpang jahtum hti mu ai. Shi hte hkau chyap nna ngwi pyaw nga mu, shing rai yang, nga mu nga mai hkrum na ndai. Shi n-gup na shin ai ga hkap la nna, shi tsun ai mungga matsing da u, n-gun chyalai rawng ai wa hpang de bai wa jang, grin nga na ndai. Shut hpyit ai gaw na a sum hte tsun tsan nga nna, na a sutgan ga nhpu hta kayau kau ai hte, Ophira ja hpe hkaraw na lungsha ni hta kabai bang kau yang, n-gun chyalai rawng wa na, chyalai rawng wa na, sutgan tai na re ai, gumhpraw sumpu lu la na ndai. Ndai rau jang bai hti wa i, Yoba laika 22, nta gaw, anhte Karai Kasang hpe hkau chyap yang, Karai Kasang hte anhte gaw manoi manat jang, Karai Kasang hte anhte gaw, galoi mung htinglu htinglai na nga jang gaw, gaja wa anhte nang gaw 21, 22, 23 du ga hti u jang, dai hku raw i, dai hku byin wa na, Karai Kasang gaw anhte hpaw ra, Karai Kasang jaw na, nang hpaw hpyi, nang hpyi yang Karai Kasang jaw na. Yoba laika gaw, mying ga hku nang hpyi chyap ai ni hpe mung Karai Kasang gaw jaw na re ai. Ya anhte hpyi ai lam n lu nga, hpaw na n lu rai, hpa na n byin ai rai. Anhte Karai Kasang hte hkau chyap ai lam n nga ai. Karai Kasang tsun ai ga hpe anhte gaw hkan sa lam, grau tsun na, yin la ai, hkap la ai, ndai n re gaw, anhte gaw n galaw ai, n hkap la. Anhte na ajan asi, anhte na bawnu hte chye ni, n-gun hpe anhte gaw kam ai ni, hpang jahtum ai gaw anhte gaw hkrat sum na. Dai ni Karai Kasang hte hkau chyap ai ngu kadai rai, nawku hpung hte hkau chyap ai, Karai Kasang nchyam lam hte hkau chyap ai, San Seng Chyoi Pra Wenyi lam hpe anhte gaw hkam sha na anhte gaw, ndai san langai hku na anhte gaw hkam sha na nga jang gaw, ndai shaman chyeju ndai gaw yu hkrat wa, anhte gaw, i, yu hkrat wa, anhte hte yu wa, yawng Karai Kasang gaw hpyi ai ni hpe na ya nna, anhte ra hpe yawng Karai Kasang gaw jaw ya ai. Ya anhte mungkawng nawku jawng mung, ning re gaw, i, htak masum re gap ai ngu gaw, n mai byin ai la. Rai timung, anhte ra ai ni kai law. Rai timung, anhte na myit masin gaw Karai Kasang gaw shawng nnan, shi hpura de hpu wa na myit masin hpe shawng, dai hku byin ya, byin shun yu na anhte hpe, pra hku tsun na, i, dai ngut jang sha anhte hpe Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw na rai nga. Ya anhte mungkawng nawku hpung mung ra rawng ai kai nga. Anhte galaw ra langai gaw, anhte kamsham ra langai gaw, Karai Kasang hpe hkau chyap na, i, Karai Kasang hpe anhte gaw manoi manat na, Karai Kasang hte htinglu htinglai nga langai sha rai. Dai ni Karai Kasang chyeju n rai jang, Karai Kasang gaw anhte hpe n kawp n ga jang, anhte hpe n shaman ya jang, n jaw jang, n karum jang, anhte ni kaman lila re ai. Anung gaw gade wa ram timung, ala na ndai li n la jang gaw, li u nga lai yang, nbung kanu, nbung, nbung sha tai na nga, ma n shangai. Li kaja timung, hkauna gaw n gat jang, li tum n du wa. Anhte na myit kata gaw Karai Kasang gaw bungli n law jang, Karai Kasang n rum jang, anhte galaw ai bungli gaw yawng kaman lila sha re, kaman lila. Dai majaw, nu wa hpunau ni yawng, hpa timung, dai na Karai Kasang na, i ndai, nchyam mayam hte anhte gaw rau re na, sak hkrung na, Karai Kasang nchyam yang shin ya makam masham hte anhte sak hkrung na nga jang gaw, dai ni anhte shaman chyeju yawng hkam la lu na re ai, ngu nna dalam n-gun jaw mi hku re ai. Chyeju kaba sai. Yang gaw, chyu hpyi la ga i. Tsaw htum ai Karai Kasang wa e, dai na ma nang wa a chyeju ai majaw, anhte hpu kanau ni yawng nang gaw zup nna, anhte dai Chyum laika hta rawng ai hpura, si hpura de hpura, ndai makam masham hpe shin la nna, myi hte n mu lu ai Karai Kasang hpe anhte gaw, manoi n nat nna, htinglu htinglai na matu anhte hpe dai ni nawku hpung a chyeju hte anhte nang dai ni lu la ai majaw chyeju dum ai. Matut na anhte hpe Evangelist ya gaw jai lang na matu, anhte na myit masin hpe shawng nnan Karai Kasang hte matut mahkai na ning n-gun jaw ya rit. Karai Kasang hte seng ai lam hpe chye na na matu, anhte nyan hpaji chye ya, jaw ya rit. Dai na mung, nang wa anhte hpe ning re lam woi ya majaw chyeju dum ai. Chyu hpyi ai shaloi, anhte Yesu myit nsang hpe gang let, akyu ra hpyi ga wa Karai Kasang e. Amen. Dai chyeju kaba sai.